Giin gdaaw Migizi. Gaanan mendige bineshiinyag gkizowag niiskaadak. Dash bezhig bineshii ni-bizike nikeyaa zhe. Migizi. Nongwa niin gda-gwejimin gwedwewin. Giin na gda-bimaadiz nikeyaa Migizi? Migiziwag gikenmigaazwag wiinwaa da-mashkozii waamjigewin. Chi-shpiming aki wiinwaa waamdaanaa bebkaanzijig e-waamdasmowaad. Wiinwaa gaawiin meneziinaa wii-beshaatek e-binaadzing wii-nisadwaamdamowaad gegoo zhisek. Wiinwaa biibzowag gijiying owe. Maadziwining giinwaa gegwa ga-biibzome gichi-mooshkinek biigiiwek miinwaa nisataasasnok. Naagdawendan gda-waamjigewin. Zhichgeng owe e-debwetaagwak e-piitendaagwak. Migiziwag gaawiin naabzokwesiiyan e-miyaajig. Wiinwaa bizikewag nchike. Maage gaanan migiziwag. Wiinwaa nisastaanaa zaam niibna nwewinan da-zhaamgad e-kenjigaadesnok. Iichin e-maajiimgak ndawendaagwad wii-kebinending ezhwebak. Giishpin giin wii-zhaayin nooch shpiming maadziwining, giin aabdek wii-bizike apii nooch bekaatek. Apii bi-niiskaadak gaanan bineshiinyag gkizowag zegziwaad. Dash Migizi zhichige gegoo bebkaanak. Migizi aabjikaazan niiskaadak wii-bizad nooch shpiming aankwadong. Naa dash biijibowed maanaanjigewinan. Migizi zhitoon e-znagak nikeyaa wii-mashkoziiwang. Giin gda-niiskaadwin gaawiin aawzinoo wii-binaajigoyin. Wiinwaa tenoon wii-binigoyin. Migizi wii-mjimendming owe e-maajiimgak ndawendaagwad wii-aansek. Mashkoziiwin gaawiin binjibidesnoo mino-miyaang. Binjibidemgad weweni zhichigewining, baabiichigeng miinwaa shkitmaazing. Apii tooying gegoo e-mashkoziimgak e-aawing da-nendmowinaa miinwaa ezhi-miyaaying. Giinwi gdaa-zhiitaami nooj eshpaagin. Migizwag zhi-kenjgaazwag zhiitaat, wiinwaa dash giinwi wii-bi-aawaat e-mshkoziiyaat miinwaa e-gchikezwaat. Wiinwaa gaawiin bagidnaasiiyaan mino-miyang wii-aawang wii-bezhing. Dash wiinwaa zhinoomowaan dash giinwin nikeyaa aakdewin miinwaa naagdawenmowin. Geget niigaanziwin gaawiin aawzinoo gimaakdaageng. Owe aawan gchi-aadziwin. Owe aawan zhiitaang. Migizwag giiwsewag e-maadziimgak. Wiinwaa gaawiin depenziinaa owe zhaazhgo gaa-maajaamgak. Naasaab nikeyaa jiinaago shkitmaazwin gaawiin da-tesnoo waabang waa-ni-zhiwebak. Ensa giizhgak aawan gegoo shki wii-maajiimgak. Wii-kendman miinwaa wii-bi-aawang e-mshkoziiwang. Migizwag aawag e-zegzisiwaat e-giiwsejig. Wiinwaa gaawiin bamendziinaa maanenjigewinan zaam eta wiinwaa znagzot didwaat. Dash wiinwaa washdana nek mshkoziing miinwaa gwekwendamang. Maadziwining aakdewin gaawiin tesnok enji-znagak. Aawan aanjitaman wii-ni-zhaang niigaan wegwendig go. Migizwag aanko waabzwag apii daapnaawaat wiinwaa da-wiijkeyin. Mshkoziwin nsidwaamdaan mshkoziwin. Nbwaakaawin nsidwaamdaan nbwaakaawin. Bemaadzijig giinwi e-wiijgaadeziwaat shweying zhichgewag nikeyaa giinwi e-ni-maadziiying. Daapnan wiijkendwin owe waa-naadmaagoyin giin maajiigin, sa enaabdak miinwaa gda-niigaanziwin. Bi-bizan giji noonjkowewin. Mshkogaabwin niskaadak. Maajiigin nikeyaa weweni e-kinoomaagewinan. Zhiitaan waa-bi-teg matasewin. Ndawaamdan owe e-aawang e-shkiyik ensa giizhgak. Daapnan maanenjigewinan aakde'eyin. Wenaamdan gwek wenesh e-moset shweying giin. Miinwaa gaa wiikaa ga-nendziin. Giin gii-zhigoo wii-bizikeyin nooj shpiming. Maadzin dbishkoo migizi.